Good morning, sir. Ne lümi tümü ba se, ne külü küve, ne lüdo küve, tümü ba se, sü ko sü küza se sü ko, ko chupi zü hi ti külü ko dana, ma chi zo de, sü ko che ma sü ko. Kala le, ko sü ko ku ni sü zo ve. Amen. Amuni to ko chi mu re ke sü. Kümüsa to ko chuta ko Jehovah. Ngüchü kola mizü gospel yo. Na hako timi chetü lüsü. Sesa hako no keze to thoti ko dola. Hako no chesa miti. Sü dole hako no Chokri mi je no. Zole keze mi je no. Kama to kama hako la mizü gospel yo ke. Keze se yepo zeye no khapesü. Nthe jo khapesü hiki kama te ba ka dola. Somi sübi süshe, tsi thüza kha thebo toli mde, tütsemi kükra tütsi mu he sürü mu, thüma kükha de sübi, süzi küsa so, haklo bitsi ele, tsi kü tümu yole prata tütse, ko he zu, u Chakhesang kükra kulo. Nüko zü, tüpi zü, yi pülü, zü, tache, u Chakhesangmi unity, nüto kükre pü, nümo unity, unity dami de, zü pole. U Chakhesangmi zü, na, zü, to, unity za, zü, unity do, unity pole. Vele, uko stüli shi, pete, uko mato, pete, uko area botu daba. Phe kükha mu, chüchopü lha mu, passenger chüküsa mu, chopi mu chozüba. Uko chopi mu chüsü, sisi sü ngo ba mu bu ta mu bu, tu ta mu le mu tu hi le, tu sü tu le mu ku ye mo. Mu re mo, ha u chi sü, a chi mu ta mu chü chi, u ti do mu le. Chakhesangmi chi sü de la no, unity na no. Vele, si, lata küzho ko tütsü ni, nyeküna tüce, uko, ntha na tüni ni search ba tüce, thüma mülü kürü ba, thüma mülü pe tüce, mi thon bizi hamu tümüre kütüce, uko zü kütüce, uko hijab ne mütüce no, Chakhesangmi uchu tümi küta, kütü küchi bu tüce tütü ngu no, sürü sürü, südü no, dite po toli ne, kütü di po. Südü kütü, bizi phe zo. Phe küzü lü, botu da kütü lü, tami hu küzü ba lü hu, ba zü ko, pechida, dolo umi nye shi ko to do. Ele, thüma küto tü ko de, cici, mu sü ka sa lü, hici ma ci phe küzü na. Kütüzü ko nye po zü bu, zü ko kümüza po yo ve, zü ko rüta ve. Cici sü posa yo, posa sü ve. Ba wa yo zü, zü ba zü, kümta zü ve, zü do lü ba, ta ci lü. Tha, küchi küzha na khop jam sa to. Peko ba, tüti ba le, shi küsi che, u ra di, vü, kümüza ji ma di, zü mo zü mo, tü cho mo tü. U tsü jar ka tü mo. Zü no u sü ro tü mo. Mü re no phe ji kütü phe se. Nda da tü mo, nda jo tü mo, tü ji. Phe ji no, u tü mo, u tü ba, u re tü mo. U za we. Uko kümüza se mo sü ko. Cici kümüza se saka. Ba we, uko yi mure pete ce. Kürana, uko le yi mo si. U müngi zo tsu pete. Vele yi mo müza re o künü zi we. Ni mu se saka. Ucho pi do le linguistic, literature, PhD. Küsü küba che, tso ma thoi chiki sü seki, uko lü nye kene vo lo, kele rü küba za ma chiki sü che, pe sü che. Unde no, mure phe do, mi küse mi ye, tsi, Nagaland literature, tribe kürüti thaba ho. Mu sü tole sü u Chakhesangmi künaba, Zeliangmi künaba, Rengmami künaba, kürüti yukülü sa a tsüsü no kürüti thatiba. Kürüti thatole, tribe dako, Simi, Aomi, Pathami, Angami. Süko sü no hi zü tho class 3 kiri mu sü mu. Utho zü phi küve chüko, kümütha shi mi tho mi kümütha language teacher lü thüma kükro employee, thüma kükro mu, la sü ka, ka za ka te te. Institution kuni kümütha ka sü, ma, sü ka kümütha sü le sü ve te te. Ele tribe dako, püe kono class 3 phi mo no kütace, la, Association of Nagaland Literature Board. Tsü Nagami primary daki pe ko mete ko, küpü kühü tsü kümo no uko he je ku mete, backward ne kütho daka na daka che iti ku chona, ni chi ni ge. Tsü küle ri no 2016 che, ko kümü, hako chido che. Enu mo ta pra kire che mo. Youth ni tra lo, college student ni, MLA mo kemo kühü no tu, 2018 che bako no, küra tu, tha ko ba ta ko la kre che chi ke ta che. U MLA a zo mu chi chi si ni, tu kemo, u sa, Eastern MLA mo kemo no, ko che, ke che che. Küsho mo, chi ba tu mo, küte ko to hako si de. Chance kha ko tüja ko ku assembly report mo. Sino süsho ko ta o so süko de se. Mass protest do ko de si je de je ko no. Si ji ko de o so ko de se je no. Si je de sho mo to ta ko sa mo assembly ba. Ba de je mo MLA a do sa ka Nagami ri de ko baye. Kese ni ko se ni ta ke ko primary ta ko. Lisi ta mo ti ko office ni ko. O class teach ta pi kasi da. High school teacher se o po ti ta ti ko ta. Tha mass protest ko ho. Abe tha no chance ko si de no abe de ko tha government ko mo tha zi ko tha de. Si de je ko to mo le ko CM DP no sa tha problem ni sa de. U ke ni sa de. Me si ni che ho. Sü küpü sa ya ni, ni che ba ka sü che de, kütho de, ni ri lü ma ka sü ki de. Süji pu la sa te le no süsa sü, uko chi ji no, lü si ko process chi, lü tak chi che, uko pandemic ko da, COVID-19 de. Süji ta process chi ko da no, 2022 che. Tüsa 21. Government cho tüsa three pe sü ta chino Language Institute ko visit re government ma. Süjila tüsa class 3 kiri sü pi sü mu phi ko to la süko de chino. Tha süsü na ko re ho. Ukümünüpü, u krüna, utekeve hepüsü, ukotsüsü, süsübino, ukoribo, nyeko dole. Nyeko zü kuhui, nyeko ce mhashe, u külü pükinari, küza küveti küzüla, kra tole, pechüthoro, zapo zale küsü kümünüpü küsü sütiyo. Chokri Chakhesang Literature Board sino thüzako küsüce. Iya chicho vori mo hi mhapo gri mole. Vo nyiko ri migdi müsü sino iya atho atlüba mo zütoda yo nyiko. U krütamiko, nyiko ace mhashe mpe kuno bade, ele, kümünu tu zale, mo nye, nyiko khejo le no, tha, apori boss, u Chakhesami sithi, u thüma sithi no, Nagami dole, MLA thi, u advisor thi no, government si kebala, iya tho süri mu uti hi püeno u government süri kümnu kümnu pu kümüza pu mu nyiko mati ko müzaho. Government uko government süpoyo. MLA uko. U government ri MLA ko hi pu süsübino müma tiko püeno uko süsübino ngribayo. Hako MLA thi ba kuri, u tsü shute do bele u kübe to püsüno, u thüma la athi do no lüba. Ele, thüma soli ni, mütüko hi pe tü chübo tsoko ho, süsü bangila, uko thi kübemi, u rhati no, u cho detre no, puo no. Tha, uko u Chakhesami zü thili ri, u zor le ri, Jesi che küpü, Jesi che kühü, tha le süri uko ve kühü masdi, uko süsü bagdila, ale Jesi che süsü no, tha, ne küzü zaba. Dzü pethimiko, bahurimiko, hiji buriko bako. U Chokrimila u lüni, u dzüla u lüni, mo nyiko no hijohi, ace mhashe peku, mo mhalü peku no ba de palila, imha pogalo hihi, arügdi, Alütsa kudi ketroba. Vele, dzü hihi lükiboje, dzü chopüpü hi, u chopü nye tüno, mha chopü lano, dzü hi pü pari yo. U culture, u tradition ko hi pesüri, hi ko mütüko, mha pülüno khüno, dzü mu, u zorle hi pü pari ba süsü no. Dzü hihi, Chakhesangmi, sili mole Chokrimi, sili di che zori. Vo püsa Chokrimi, sili zori. Rüna pülü zori, dzü küche no, po zaba di, u ngoyo. Chokrimi, sili dzü kükro de. Mo pethimi, troba che poli. Dzü hi, rüna pülü ba no rüna küsa bu chüpü lü je. Dzü küdo pü che küde no po mo kini se. Sili süsü po mo kütho mo si. Dzü hi no thüma che kü ma se yo. U culture hi no thüma thi thündü bü bi no, u zho hi, u culture hi no, u gai thi si yo. Thüma dzü le no, thüma küpü shi, dzü le no, mha küpo, mha kürüthi, mu dzü le no, thüma che kü mu küdi, süsü u kümüdü sheba. Sio u zorle küve, ba huri u trüne ko ju, sheki, künyi ho, münga ho. Süsü müsale, münga sü süda sü bü thisa hale. Künyi ho sü sü bü sü thisa hale. Thidi mi, thele cheva da. Sümi rüsü ba yo. Mütrü. Sübigiri, dzü chokena sübütono, thüma society hi dzü, ta dzü no, generation püsa generation pü püno hüburi zü. Mu hi pe küsüce, Chakhesangmi, ba huri u Chokri hi. U culture, sülübo yo u kümha ulüri, mi ce kümüko süto, bele kümünga to bele, u kümha pülüri mi sama. Na tsü na ni zhorüri uko mi ce la li mo. Kühü zhorüri mi ce na la li mo. Si yo te tho te thi zhorüri pe zü yo uko mi ce la li mo rü ba mo. Zho ve zho, ce tho müza. Cho thünye, thüte küthi zho, rütsü rütsü zho, kükhrü zho, küzü tho zho, hiko mütüko hi, uko mi ciri, u refine thi küdi, mütsü küdi. Süsübi no uko sübi hiburi. Ele that küdi hi, pe küsüce uko mütüko, mi püshe wa mi püshe mo südi mo ne. Vele ndo zho ciri, krebu küda. Ndo upo, unu no upo bi müda. Unu no upo tsa bi müda. Süsübi uko. Ma ke trole. Ma she no shi küde. Lesi ma she. Jesu ce ye pü shi küde, u khütsü anu dile küde. U fashion, u femini ne hu küde, u rütü hu küde. U culture, u zhorüle, u küzü tho, küzü zü rüna dikili, küzü zü cekro dili. Rüna küzü zü li pü mre u po nu hu ri küzü zü küde zü. U po nu ke khale küse me, u nu u po ke khale küse. Uko hi kütso le confuse, u kümdü de di. Seo thüma kükro, kühumi, vele kühumi zhorüle de tamo. Kühumi külü de tamo. Didza küla küthi di de yo, Satan hu yo, küjo pra yo, kücho de yo, fashion küde yo. Vele u zhorüle ma püteri, u tsa küla kücho de to. Khrista zhorüle küve, u kümülü hi thi bamderi. Uko, u potsanye, u tüne zhorüle thava. U füriri, u tho u po ne füriri po, u tho rüna u zu ne füriri po. Süsübili mha mütüko lü hi. Mha she, ce nye, ce zü technology ko mütü de ce. Süsa u po zü miko, u nye u ce mha she püte, sidi mentality hi u po yo pa de ce. U nye lü si she de be, bele mha she de u po zü nye mha she püte. Thüma kühü zhorü upo lü zü nye sheve. Thüte küthi zhorü sheve. Zhorü lü küve upo zü sheve. Unu lü si she kütü control. Bele unu no upo mütha lü zü me upo unu mütha lü zü sü confuse de. Mi po nye control, u nye mütha mole. U mi zü nye control, u nye mütha mole. Unye no she to ma zü, u füzü mole si no, sü püsü no, u müzi thiva no, la küda. Si na ni ce, tha uko Chokri, u Literature Board ba hori hi no, u züle bi mori, u zorle ba, uko CCO, Chakhesang Cultural Organization dino kümüzü ba, u CPO, u public, u Chakhesangmi, u zorüle, u culture, u tsü hi kümüzü no, kümüle no, tha u nye ko no. Uko mha pülü, mha tüküce, uko külülü, phetso mo küdari, u nye ko no, u zorüle küve ko pü hüdeyo. Generation süsü, generation küve di do, progressive, ve kühü di, generation di do. Mu süko sü no, thüjo rü pü do, sikidi la, tha uko, u zorüle küve, ba huri, po, yi thomiri zü kümüza huri, lesi kephi miri zü kümüza vori. Süsa politic le misa maji vori. Tha kudu pumza le no, va ke na election the no mi ba. I uzo le no si bele. Uzo, uko hake toke thiwa yo bele. Uri arisa no uko utha peng sije. Awa uchi kive, ugari kive, züko zü peng sije. Küzü thome ngo anama. Election ti lü de küzü thome becho küsü nama. Hako kendi de kuri ke mazo. Uko küzü thome tuta küta. Küzü thome no utie mema. Küzü thome no küpe nine küpe seme mema. Mha kükro uko, u küzü semo, renew ne mori. Uri, va kila masdi. Süsü uko, tha u challenge süsü ba. Küzütho hihi didayo uko society mha kükro lü kükri da küve mu müsü sa sitade rebuilding küdo no küzü süsü lü thisa sitade site küve. Süla tha u zor lü küve ba huri, mha thili, sürho sürhidi, sürhü no mha thili, uzo tüzü, uko khi mo sü bü. Sidila, kümütsü mi bono, mha tihile, sidi kütso kütso sidi pove. Mha tihile, kütso, po sane, sidi bide bide. Siyo, küzütho kümüdasü. Iri mü, iri kümüdasü atüko. Nori kümüda atüko. Uko mütüko küzütho hi unde. Sigirila küzütho. Süsa unani hi khi kümütü mo sügdi. Uko süsü. Uko unani ko khi kümütü mo sügdi. Uko süsü. Zühi uko mütüko ucheriba. Uko süsü ngo unani khi kümütü no, uthi kümüsa, shüye küvedi hümo süküdi, uko tsü nova. Utsü ko hi government siri, tsü hi government siri, tüvü sa tüvü kwe no, utsü ko hi khi kümüne vurüzü, mu tsü hi uko siri, utsü ko hi kütso da yo. Class 8 lü no mu class kiri kütso mu sü piri. Unye kono sü thi küve sü ba. Uko Chokri Literature Board lü kono certificate exam kuri shütü da lüzü research matukuthi zü. Mu tsü hi küralü lesi phri küta ko kasi kamri ngo. Utsü phri lü yo utsü lü kümüta thi do. Hindi phri lü Hindi kümüta thi do. Siyali bi utsü hi she lü yo utsü lü no kümüta thi do. Süsa, tsü hi süsü biba, mu utsü hi koi khi kümüle na de biasü, uko program le küna thomüta, i kürüve didi na küna la sa si pewa pe ko, she mo wa sa, u kümüle bino, program le sino kuwa tsü mo, WhatsApp le kütsü sü mo sa sü kümha bizo di küna dia sa si pewa. Siyeri no püjo no ura mi tsü mo püi no English thoa. Mo tsü ko püi süce. Uko India mi, uko deko Germany sü uko ri India mi le zü no kümüza wa sü. Mo ato ma le siri. Office lü ko siri tsü sü mükrüyo. Lesi tho le no English lü thoyo. Pole no siri tsü sü dayo. Vele tsü ko tsü, uko English lü na sü Mister. Uko official language no Mister sü no English lü sü Hindi sü dile sü pa mo vele. Mister süsü no English lü no lesi tho no siri sü no English lü lesi tho lü no Mister süsü yo. Uzho vü tho. Ele ura mi tsü le program ki lü de, ino li uko tsü püsü no, huni u zü ri, u zü tsü ko tsü, very, very, tsü ko tsü ba. Süsa government central scheme kükrekre de vori de India mi no Hindi sheri matro. Bele u tsü ko scheme kükrekre no project vori de, tsüko zü pete küsü no Hindi lü tho tsü vori da. Ja Jeevan Yojana lü, Mahaprabhu Yojana lü, Yojana lü sü vori de je, uko no ti la rü ka pori de se he, ucho she vori de. Sü sü bi no, sü la, hiko hi vori implement thi ve de na, utte thi ve vori yo, uko dipü platform lü no hiko hi thiko dipü sisi, beneficiary. Government scheme ko hi mi zü lü tho vori de ri translate thi ve sü no utho zü lü thoi. Hi hi no thüne ki thi mi la de he. Hi hi no ration de la de he. Hi hi de la de he. Hi hi no zü la de he. Uko sü she. Ja Jeevan Yojana sü sü ko bishop. Bele sü sü zü side püsü no English lü thova, mori püsü utho rü zü le thozü yo, thüma sü shembe ko mo scheme ko hi implement thi di, uzo ko no implement thi do tho. Sili u sü, sili ko sü lüva. Mo government no u zü hi importance khasü yo, uko ri utho u zü hi importance khasü yo, she mo sü. Uko Chokri Literature Board thi no hi zü ga ko. Kühura kühu di ce i lisa mücüko, thüma mi kücü sü mürcü. Kühu di zo. Thai thüma kükro kühu ba, türi ve mo, tü fürti thüma mü re tüve. Bele siri, ucho no, ucho trümi ko, uko hi u zü hi la no u lü ni di kho ba de ve. Kümünu pü müzari, u dole, u trüta mi ko. U küve thopüsü no lesi u zü ko hi thisü, zü mo kasü kaza ba mo. Ala thoa bele, mi lü kürü ni si, mi po ta sesi ba bele, thozü zo, ve ba ri ta za che ni bi vele. Uko Literature Board member de ko hi criticism thai kükro bayo, uko hi chairman po ba. Thai kükro bayo, bele rülele no develop thi zü ko, u zü hi, uko zü hi develop thi, hi hi preserve thi, mo hi hi use thi, service thi, mo u room, u scope khamata no, u zü ko hi rüpüsü no improvise thi sala küve, thre küsami. Tsüsa thepü ce mhaseko, thepü ce ve ko. Sece süko süko ri u zü ko refine thi sala na. Sümbe, mo sümbe sü no, uko sümbe no, hili utho no, u ma po, hiko sümbe, hiko sümbe, sümbe no, ma, sübo mo sükri, süba mo, u culture, u tradition, u faith, u kümülü, hiko hi u identity. Hiko hi kükri da yo, i so we, no so we, süsü u identity süsü ri kükri da küve, uko süsü ba sirila. Tha, niko kümüzhe kübako, mürü kübako. Kümüzhe ho, u public sülüri mo, u to sülüri. Niko congratulate thisü yo, niko kümüza pö yo, ba hori, ba veko, zaleko, to, session di da di. U küralü sü chü rüva, küralü thüma ko rülele chü va u zo thi, u zo chü vü de tsü ko tho. U ne rüva ho ko, congratulations. Mo nu ko job sü, ma küve thi küsü ko tsü de sü, sü no, vo sü mo ne bu za. Thiyo, u küralü shi, society ko no kütha küche küsü thiyo. Kuhu lü shi, business lü shi, social activities ko lü shi, kütsü lü ce vo. Si kütsü na, thücho program pü, ku yolü vo no, ku na kami sü va. Si kütsü na, müza ve, ye po müza ve. Thüma hi mi kütsü sü no, u thüma sü kütsü hi. Uko mütü phe sa lü phe vo sü. Thai ko ce po sü, bibi no thüte kü tomi ko no hü mo sü ce sü po ayo. Mo pu kü lü the, mi ce po ho kütsü, tha ko ce po ba. Si kütsü na, u Chakhesang mi, u Chokrimi lü sü sü kütsü lü hi, uko u yo lü, küralü sü ngo tha, ce kütsü sü mu lü. Mürüpü zo, süzo shi, ta Chokrimi püki küsüce, pütü ujo ko khrü ma no, hike ta bo se, ziküve pü küsa küsü. U Chokrimi mütü müza me, küma mütü kümüza ko tso hode, eli. Jehovah. Ngo hako thüpü kre küsü Chokrimi je sü, mi hako zü sena, ha mi zü sena, vele ha mi sa Chokrimi ne, ha sü ne do no, se de sü ki küsü.